Añár bái Muhammod Yasinore, Rohingya zat ókkol, cere bara ukkata ye añár bái Muhammod Yasinore Mog bagire di félai de. Añár báiye zeddúr fare dúr Mog bagire fai gori dase cere hoijje dase añár báiye dase Mog bagire ehón gosai di félai de mor bái ain. Ó bái ain, ó Rohingya zat ókkol, Mog bagire mor bái Yasinore gosai di félai de, mor bái ain. Mog bagire mor bái Yasinore gosai di de cere hoijje. Cere bara ukkata Nur Alom hori de. Ó mor Rohingya zat ókkol. Ó mor Rohingya zat ókkol. Cere bara, cere bara ar ukkata ye Mog bagire gosai di félai de. Mor bái Yasinore, mor bái Yasinore gosai di félai de. Ehón ar walla mor bái ye bine ekkan gori hotá hoi niya. Maze ain Nur Alomor hát maze asi, cere bara ukkata Nur Alomor hát maze asi, en bái ye. Tóile ehón gosai di félai de, mor bái bare ehón gosai di félai de. Ó Rohingya zati, ó Rohingya zat, ó Rohingya zat, ki? আরে, তুমি যা আসতে পারো না, এটা কিন্তু একটা বাজে এক্সাম্পল দিবে। তুমি এই জিনিসটা বুঝতেছো না, তোমার কমান্ডার লেভেলে কিন্তু অনেকটা বাজে এফেক্ট হবে। কালকে যদি মিডিয়া পোস্ট আকার আমার দেশের মধ্যে আসছে, তোমরা তো দাঁড়ানো জায়গা থাকবে না, বিক্রি হয়ে যাবে, তোমরা কিচ্ছু পাবা না। তোমরা তাহলে চলে যাও, তোমাদেরকে আমি যাওয়ার সেই সুযোগ দিচ্ছি। ঠিক আছে, আমরা এখানে ব্যাক করে নিলাম। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái ain, aijja uggwá video lagsi de, ere ziba niki añárar bái Yasin buli hor. Añárar bái Yasinore Mog bagire gosai diye buli ziba sara farar ukkata, ukkata tor hoti. Te bái, ene video in funi baade ekkán beci ocanti lage. Ati aijjó de yar añára, noi, añára duniyar no dai fallan time in maze funilam de añára Rohingya ye mani endilla endilla ziggua party accíl yar age, party bare Mogore, government ore manúc daki daki baade government or manúc ore gosai diye hoi de endilla funilam yar age. Te hotá in yar age funilam añára gura hale. Te hotá in añára fajji de mani en time maze manúc ti delang accíl, manúc obus accíl. Endilla fajjilam. Te ehón mamala in funi baade, ehón time maze funi baade beci taajjub lage mamala in. Aijjó de time in maze de manúc no buze de ne. Endilla hoi baade ekkán beci ocanti lage. E bái bar message an funi baade. Te bái bare dóri baade Mog bagire gosai doren hodde bái bar halot tan hondilla óibo, bái bare zinda lakibo na Mog bagire? Hámaha to mari felibo, ibare ente óile din di bosór manúc ibare toziyat dibo, ar ente manúc ibare mari felibo. Ziba gua mani Solim buli, ziba gua mani Yasin buli hor manúc ibare. Te bái bare hotá gan funi baade iba yar gua Yasin hodde bái, ibar bái gua mani boyan funilam diriya mani iba ye hoi dahar de. Te funi baade beci ocanti lage bái, en Allah ye añára aijjó de in suke dahá za de niya. Etó ekkán, endilla ekkán duniyar maze añára duk fai de, endilla duk fai de, añára nani duk fai de, endilla manúc no táibo. Te endilla duk fai de, añára aijjó ek suluk kiyólla no fari de, añárar manúc kiyólla ek suluk no fari de? Te ere ekkán, ar ekkán hóbor gure de, ere agagura, ziba Mog Party Bangladecor border maze giye goi de, ere Bangladecor BTR e mani military e mani, tarare wafes zagoi, tuáñra añárar somoi dilen hoi ekkán, ekkán misil soler ehón time maze. Te ere bout zone bout dilla hodde funa zar mani Bangladece saito tarare dóri feli faitto, tarare action loi faitto. Endilla hodde bout zone mani munna nari tara hoito sar di, añára zeddúr sar no de, tarare eddúr sar deran hoito sar di. Te añí ano bála takkan añí message dito sar de bái, añí itara border ma hodde di, itara warning hodde hámaha warning diya fore agotti. Mani tuáñra aiccó, ar no aiccó, tuáñra zogoi, tuáñra sar di, tuáñra ebbar zogoi, ar no aiccó. Zodi tarfore zodi arekbar 2 din lok faiyan, hoile manúc ibare action loi fare, dóri fare. Mogor warning hodin agotti manúc hodin ore ebbar diya fore. To ei hair in iyan tara kanun mozin ki goijje, ki muhabbot loi goijje, iyan hone añára fes hoi nai je. To añárattú báfa foribo de ki, añárar komor gin, añárar kome aijjó uggwá ói no fari. Añára ar zonottú kengori ummid goijjum? Ar uggwá manúce añárar modot kiya no goren, te añára kengori manúc ibar uore ummid goijjum? Agottú añárattú beci strongly baade añárattú uggwá baade ham gora foribo. Te añárar manúc iyá aijja gura 10-12 bosór, 10-11 bosór mula lorai gorer de, lorai gorer de ziba group añárar manúc asé. Te ibar babote añáttu ekkán diyan message, hotá hoito mone hoór kiyan hoile, aijja eto bosór añára lorai gori baade aijja añára ekkán zagar kiya boni no fari. Kiyólla añárar manúc komzur de naki, naki añárattú manúc nai de, kiya fiyar nai de, iyan añí kessú buzi no fari, añí kiyólla hoile official itara añárar manúc uggwá official hono ekkán office asé, no, uggwá media asé, official mani public ore update de din dila, uggwá official hono channel nai, hono official office o nai. Ini sasa añárar komor añára ekzon ekzon zankari loite beci muckil oi zagoi. Te in beci zoruri, manúc hodin ottú in dila uggwá takot zoruri. De ground or maze o, ground or bari o, dini mikká, sairo mikká añárattú beci strongly uggwá mozbut gori, group boni power o din dila thaimi. Te aijja añára giya 10 bosór, 20 bosór, 100 bosór age din dila accílam. Ehón aijja thaimi bamma de añára aijja. Añára aijja muúmikká añárar tokdir ore, añárar future ore añára muúmikká aijja 10% ot de mozbut gori faijji din da sukini dekí. Kiyólla hoile yar age añára manúc moijje, yar age more. Añára aijjó manúic eçé social media mazé fúnide hoóde, larái sole, larái sole, ó bazi hoóde, Mogore hoóde, marer de bazi hoóde, dan foroman, zor foroman marer hoóde Mogore. Engori mari baade aijjó kulafán ekkán zaga fain gori no háre añárar maincé. Ekkán kulafán zaga fain gori lagi no háre aijjó. Zor foroman marer, dan foroman marer, endilla marer de hoóde, lou lal gori félaiye hoóde, mura hoóde. Mog hoóde dar goide, bazi ókkol hoóde dar goide. Aijjó Bangladecor border ganot giya gori control gori no háre añárar maincé. Ek uggwá mura, aijjó uggwá mura fain gori lagi no háre. Te añára, ó Allah, añára engori giya gori baade añárar manúic estúr luk kiyólla no mari de añára? Añárattú sóiyi update duniyare don foribo kiyá? Yala engori mare, engori mare, manúic kúci óiye. Aijja hoóde añárar manúic moijjé, añárar manúic aijja hoóde luksan óiye, añárar manúic hoóde farat goille farat mazé dóri baade hoóde Mog Party re hoóde gosái diye. Te indi manúic aiyé de thaim hoóde hodún ore hoóde guli mari mari félaiye, hodún thaim aijja din thaim hodún Bangladecor ikká thaim hodún mura goille. Te iín añára fúni baade beci ocanti lage, kiyólla yar age hoóde añárar maincé hoóde engori mare hoóde Mog Party dar goide hoóde en hoi fúni. Ya hoóde ar moto hoóde añárar maincé hoóde engori maijje. Te iín fúnile beci ocanti lage, beci afsús lage. Te bái, añárattú sóiyi uggwá news ola manúic laibo, kiyólla Arkanor bútore uggwá news laibo añárattú, media laibo uggwá. Uggwá Arkanor bútore añárattú uggwá beci mozbut, mani nizor koumor update duniyare zana fare dendilla uggwá media laibo. Media iba hono Arkanor bútore no, ar Bangladecor mazé banai fare office iyan. Ya media office kúlon hoddin hono illegal no hono iyan. Iín legal or bútore. Te añára Bangladecor office, Bangladecor kemor mazé, Bangladecor zobinor mazé diya añára media hoóde office hoddin banai fari. Te añárattú endilla uggwá office fura koumolla buli, fura Ruáingalla buli ekkán message duniyare di fare dendilla gori ekkán añárattú media house, ya ki mani Arkanor maincólla buli ham gore dendilla ekkán office añárattú beci dorhar, beci zoruri. Kiyólla hoile añára aijjó de sira dite ya 10 bosór age zendilla, añára aijjó foijjonto endilla, añára aijjó mumkin kiya nizolla buli nize, nizor koumolla buli 10-5 anor de añára ham gori faijji de endilla sukí no dekí nai. Te bái, en tuáñra beggúne saiyó, báfi saiyó. Te e video gán zodi tuáñrattú zodi beggúnottú zodi fosón lage hoile video gán duniya agagura foñsaiba buli añí aca gorí. Har uggwá maincór hañsé, har uggwá añárar de bái, en, er bútore larái gorí de, tarar hañsé e message gán zehón tuáñra video gán share goríba buli añí aca gorí. Aijja video iín dekí baade beci ocanti lage, añí yíanolla buli añí video gán banai. Te tuáñra video gán fottí ekzonore share goríba buli añí aca gorí. Ar tuáñrattú kiyán lage video comment gorí fariba. Hono ekkán zodi tuáñrattú hoibar táile tuáñra video mazé comment gorí hoi fariba. Ze dur, assalamu alaikum.